Debbo o ƴetti reedu. Hiɗen anndi on saa'i ɗon ka ooti woni sawɗo ɗon, haray wano si ko Afrique ooti woni, himo ɗaɓɓa mango bagge, himo faala kundin, himo faala piihun bee kala ko yi'oyi mo faala, woɓɓe hay ɲaamay leydi. Kon ɗun ɗon, kon ko waɗinta ooti ɗin piiji ɗon kon, ɗun ɗon innete ka Pulaar? Fewgol. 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 Ok. Musidɓe ɓe, yo jam e kisal wone mooɗon, haray men salmini on kala ka toroɗon ka laagal aduna, mo bee innde mun e yettoore muuɗum. Ko musidɗo mon Ariyan Hoore Fello, hannde hiɗen ɗoo wondi ɗoo e banndiraaɓe meɗen, jaajiraaɓe, neeniraaɓe meɗen, ɓay hiɗon anndi si ɓiɗɗo jibinaama ko neene. Kala ko ɓiɗɗo waawi heɓude ka hoore leydi ɗoo ko neene. Hannde non kon ɗum woni sombo ko joƴƴinen ɗoo, ko miɗon anndi mi ɓooyi on haalande fii jurnde pinal. Ɗon anndi non jurnde pinal, haray ka kaareten ɓeydondiren ɗon e musidɓe meɗen ɓen woni fii ɓeydindirgol ka Pular e ka Pulaaku. Ɓay non haray ɗon anndi Pular ngal ko fina faama faamina, kono ko fina fiino, si tamƴino ka fini faami, si faamina goɗɗo goo. Honɗum woni ɗon? Hannde hiɗen wondi ɗoo e banndiraawo meɗen gooto, ma banndiraawo meɗen gooto mo la Guinée, e banndiraawo meɗen mo Mali Bamako. Haray non ɗon anndi ko ɓe innira kono Amadou Sow inniri non, ko ɓay goro goccol ngol iwri dow, ngol cippori ley, ngol yorlori haa Maasina, fulɓe ɓen senndondirno. Ɓe jokkuno dammi maɓɓe ɗin. Woɓɓe daakoyi Fuuta Jalo, woɓɓe daakoyi Maali, woɓɓe daakoyi Tooro, Toorooɓe, woɓɓe yaari non wonirɓe Sudan, haa wonirɓe Afrique du Sud, haa wonirɓe telen Benin, e ko nawrata ton, ko nawrata non. Hannde non Alla okkori en ɗoo fii fottugol e ɓee banndiraaɓe meɗen ɗoo, ɓeydindirgol ka Pular. Ndaaren hakkunde ko honɗum senndi e seeɗa e naamuuji meɗen ɗin, Pular Gine ngal e Pular Mali ngal. Kono ko adii kon taw, en salminay ɓe. Ɓe anndintina en ko honno ɓe innete e ko honto ɓe iwri e leyɗe ɗen. Banndiraaɓe, assalamu aleykum, on jaaraama. Aleykum salam. Hiɗo waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen ko honno innete ɗon e ko honto e laalagal aduna ngal jeyra ɗon? Min ko Fatumata Jallo, ko Maali mi iwata. Ok. Maali Bamako. Honto e Maali Bamako? Kaay. Kaay. Ah, haray musidɓe men ɓe Kaaynaaɓe, kala ko woni ɗon, haray men calmini on, men lanndi on si tawi onon e korelji mooɗon ko jam tan wonɗon. Haray meɗen hiwro on kala ko wonɗon ka laalagal aduna. Banndiraawo, a jaaraama. On jaaraama. Hiɗa waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen innde ma, yettoore ma? Min kadi ko Faatumata Balde. Ɗoo ko Faatumata en ɗiɗo. Ko honto e ka meɗen? Ko Labe. Honto e Labe on? Kula Mawnde. Labe ka Labaaɓe? Merci. E Pular ngal a nanay ka on haala? Ah, mi wowlay. On wowlay? Nanay seeɗa. On nanay seeɗa, on wowlay. Awa, bisimilla, haray no mi sifori non, haray hannde mi lanto on ɗoo piiji seeɗa ɓay onon ko la Guinée iwruɗon, no anndaa non Labe non, haray ka karamoko ɓen iwri ton, karamoko Alfa en ɓe Labe, Labe no anndaa jannayɓe Pular ngal, ɓay min tigi ko mi Labe. E onon banndiraaɓe men ɓe Mali ɓen ɗoo, mi lanto on piiji seeɗaaji e naamuuji meɗen ɗin, itti sikke non ko rewi on onon banndiraaɓe meɗen ɓen, ko woni ko watton ka nder, wano ka nder galle, ka nder affaire dewgal yahgal, sifano ɗon en, onon la Guinée, anndintino en ko honno fulɓe Gine ɓen siforta. Onon Mali, anndintino en ko honno jamaa on siforta ton fii yo wonɓe ndaarde ɓen, yo ɓe falto seeɗa, ɓe annda, e Pular ngal no gasa mo bee no woodi no yewtirta, kono si jooɗaama, yewtaama, en fow en waaway faamondirde e muuɗum. Mi addoto lanndagol on ɗoo lanndun daɓɓun nii fii tun, ɓay Alla waɗi haray ko fii yo en memmi yewtere nden. Si boobo jibinaama, ka o jibinaa ɗon, ko duuɓi jelu haray on mari? Boobo so o jibinaama tun, hara ko duuɓi jelu o mari? Feƴƴay. Onon kon ɗum wiɗon? Feƴƴay. Feƴƴay. Ɗum ɗo hari ko tooɲugol ɗon tunni. Ɗum ɗon tawa, ɗum ɗon ko bonus on. Awa, e jooni en naatay ko rewi kon, anndanɗaa hoore ma no mi innir on non, senngo galleeji ɗin. Enen wano ɗoo ni la Guinée, ma wano Pular ngal. Alla danndu si debbo ɗoo jooni ɗoo ni, moodi makko yehi haa faatike, woni feƴƴini. Ko honno ɓe noddirta on ka Pular Gine? Ko keenguujo. Keenguujo. Ka Pular Mali, ko honno onon noddirton? Keenguujo. Onon kadi ko keenguujo. Si yehi non jooni non hen debbo on haa o naati e keenguyaagal makko ngal, o yehi ɓe wuppi, fii ka artirgol mo, ko honno haalortoo ka Pular meɗen? Si ɓe, hara on tigi ƴawi keengu ngu? Ko honno ɗum ɗon innirtee? Ko wuppugal. Wuppugal, si o gayni wuppugo, so o gayni wuppugo ƴawtugol ngol? Ƴawngal. Ƴawngal ngal. Ƴawngal ngal. Onon Mali ko honno siforton? Enen kadi ɓe ƴawti. Ɓen ne ɓe ƴawti. Ok. Ƴawti. Awa haray no faamirɗon ɗoo, no pularji meɗen ɗin fof fayda hiɗi nantondiri e goɗɗi gono ton. Ɓay non haray ɗon anndi non keenguyaagal koko heɓata, no waawi heɓude mo bee ɓay ɗum ɗon koko wonaa ko iwri e mooɗon, wonaa ko iwri e am min, koko iwri ka junngo, ka no Joomiraaɗo on ɓay haray ko kanko okki balɗo kan kadi addi kadi mayde e nder muuɗum. Haray ɗe yelanii mawɓe meɗen ɓen, ɓen fof, mo bee kala ka woniri, yo Allah okkor ɗum jam e kisiyee, okkora ɗum juunde balɗe. Si feƴƴii ɗon, haray enen ka meɗen, si debbo on hino jommbeede, wooday wudere ko ɓe fawata e hoore makko. Nden wudere, ko honno nde noddirtee ka Pular Gine? Wudere ko ɓe fawata, ko ɓe jommbi mo ɗon? Wudere ndaneere, ko ɓuri heewude ko? Kono nden ɗon ko ɓe innata hoɓɓe ɓen, ɓe inna nden ɗon no waawi wonde kasange on tigi on kadi. Non, na otisi maayi. Ko otisi ñande no jombeede. Hara ɓe tiggude mo. Ɓe faway waanaare ndaneere e hoore makko. Nden hiɗen no woodi noddirde nden. Hay yimayɓe men buy no yimi wacci nden wudere ɗon. Kono nde noddirde? Ko seleli. Seleli. Enen, onon musidɓe men wonirɓe Mali ɓen, onon nden wudere ndaneere ɗon ko ɓe fawata e hoore sukalel deyngal. Ko honno onon noddirton ɗum? Enen kadi ko seleli. Onon kadi ko seleli. Fay no anndirɗon non ko seleli, ɓe inna ko seleli, seleli sendi goreeɓe. Fay non hara ittinon ko woti jomba wo gore makko wo ko moodi makko. Bisimilla. Enen Pular Gine, si tawi won ɗo ni si ko gorko, ka sunningol, ɓe inna oti teddinaama. Si ko debbo, ɓay non haray ɗon anndi ko naamu meɗen, ko tawaa kon ka naamuji meɗen sunningol. Ko honno Pular Gine noddirte, ɓay gorko on ko teddinede inte, debbo on ko no innirte? Haɗon tigi sunninaama? Ko betiijo. No, anndi betagol ngol ko oti woni wadde kon, ɗo o yahi mo ƴawtude. Jooni non ka oti sunna, aɗa anndi si ko gorko, o anndi si ko ya teddin haala kan. Nde ɓe nayi, jooni ɓe teddini mo, anndi ɗo naynugol a sunnaama, haray ko enen sakkitoron ɗo, innata oti sunninaama. Kono ko ɓuri kon hari mawɓe ɓen ɓaawo ɗo, ɓe haalaaji ɗin ko ɓe teddinɗi, ko ɓe jonɗi teddungal. Jooni non si ko gorko non, ɓe inna gorko on teddinaama. Si ko debbo on, hiɗon anndi on annita? Gorko on haray woni ɓe inna woni sagata. Debbo on? Ɓe inna haray woni son. E feƴƴay. Onon Mali, si tawi won ɗo ni oti sunninaama, menen Gine ɓe inna oti teddinaama si ko cukalel gorel. Debbo o, hiɗon anndi non no wiyete? Jommo o woni jiwo. O woni jiwo. Ok. Mali, si tawi won ɗo ni boobo on jibinaama, anndi ɓe innay neene boobo on, ɓe inna ɗo honno hiɓe waawi innude ɗo jooni oti jibini. Mais si tawi ko ya teddin debbo on, jibinɗo on, no woodi façonji seeɗa no haalirten. Hara na innugol, "Ah, Mariama jibini," hara ko honno onon sifortoɗon ɗum? Honno noddirton on? Hara ko anndingol won ɗon si ko esiraaɓe ma, wano piide misal wonɗa yoddude, hara en ɗo jooni, "Ah, kaarijo jibini," kono a faalaaka ɓe innde oti jibini, ɓay hara faala teddinde. Ko honno haalirton ɗum? Joom mum o hettike, kaarijo hettike. Kaarijo hettike. Lagine, ko honno noddirte? On tigi firtike. On tigi firtike. Ko honno waɗi si mi lanndanii ɗum ɗo? Haray annde hettagol e firtagol ko haala woota kan non. Ɓay ko haray ko haɓɓanooɗo. Ko honɗum woni ko haɓɓaa e nder makko? Kon woni haray boobo makko on. Ko ɓe haali kon fow e muuɗum ko goonga e nder muuɗum. Ko hettagol e firtagol. Fii teddingol, hara na innugol kaari jibini. Ko zamaanu meɗen tun noddirten non, ɓay haray enen e teddungal ngal hiɗen yejjiti e muuɗum seeɗa. Si en feƴƴii ɗon, ngal ɗo hino metti anndude seeɗa, kono no waawi wonde hara onon musidɓe men ɓe Mali ɓen hiɗon anndi. E fii yo mi lanndo on, yo on faamu lanndal ngal, ka maa mi o ɓeyda ton seeɗa haala annasaarayanko woni français ɓen. Jooni ɗoo ni si gorko maa hino mari rewɓe ɗiɗo haa rewɓe tato, ɓe inna on ɗoo ni debbo on himo jalousie. Ko honno jalousie noddirte ka Pular? Kiran. Kiran. Lagine, ko honno noddirte? Innugol Nawlugol. Mo nawli. Himo nawli. Ok, nawlugol ngol no siforɗon non. Hino yewti. Kono wano Lagine ka meɗen no woodi non kadi no haalirte kadi ittugol nawlugol. Ɓay nawlugol ngol ko ɓuri kon fayda haray e innen tun fii no faamora ko mo gorko on ƴetti on e dewgal. Kono won ɗon si tawi hara o ƴettaa mo e dewgal, hara o yaltiday e makko tun woni. Ko honno o waawata sifo, honno waawata on, honno, parce que nawlan ma ko mo hawtuɗaa moodi on. Si tawi non debbo on non hara on hawtaa moodi. Kono ɗa hara eɗa anndi moodi ma hino ndaara mo gite goo ma kanko debbo on himo ndaara moodi ma gite goo. No woodi ñaano yewtirte ka meɗen. Hiɗon anndi? O, o. On anndaa. Pular Lagine ɓurɓe ɓen e meɗen ɓe inna hirugol. Hirugol non wanaa non waaliiɗo hino harude on. Harugol e hirugol wanaa gootum. No waawi so inni harugol e hirugol e ngirɓugol. Ngirɓugol ko nagge ngen. Harugol ko ɗaaniiɗo on. Hirugol non ko si tawi wano on sonnaajo ɗon. Gorko ma on ma gorko mo wonduɗaa on dal himo yi'ude debbo goo maanaa gite goɗɗe goo. Ma woɓɓe inna kadi ko giggol ngol kadi watta kadi hira oti. Mo bee hino faamiri woo hino waawi yewtirde. Banndiraaɓe meɗen Mali on no sifori non ko non woniri. Ɓay haray hay ɗon, hay fulɓe men, musidɓe men fulɓe Senegal ɓen, hiɓe waawi hottanaade no ɓay ko lanndi kamɓe kadi ko non ɓe noddirta. Feƴƴen ɗon. Ngal ɗo kadi lanndal hingal satti seeɗa. Ɓaawo ɗo, mawɓe men ɓaawo ɗo, si tawi won ɗo ni jooni remaama haa gese gasi, ɓe senndita ko remaa ko, ko heɓi ko en. Wano enen zamaanu men hannde innen ɗum dépense. Jooni non si ɗa faala innude, a, gorko ma o, dépense ko accir ma ko hino famɗi. Ko honno dépense innirte ka Pular? No ɗon lan anndi hino satti. Non min tigi non miɗo anndi hino satti. Parce que ɓuri heewde ko jooni ko e français tan haalaten on mot. Kadi no warretenoo avant non e no warretenoo jooni non hino seedi. Kono hino woodi no sifortee. Ɓay hari law si yahaama ka gese, haa soñaama, haa artiraama, ɓe senda. Si tawi gorko o ko de rewɓe ɗiɗo mari, si tawi ko rewɓe tato mari, o inna, "A, Mariama ko ɗum ɗo jeyɗa, Fatumata ko ɗum ɗo jeyɗa, Aysatu ko ɗum ɗo jeyɗa." An hiɗa anndi ɗon, itti ɗon haa hitaande maaya, haray ko ɗum ɗon jogiɗa, ko ɓe jonta ma ɗo wokko, ko haray ko sooda nebbam, ko sooda, kono ko ɗum ɗon non no mari non innde non, ko ɗum ɗon non innetee kam non dépense kadi. Hiraande. Hiraande no fanɗi. Ok, ɗon ɓoylaaki. Onon, ko non annduɗon? Haa ko mbuuɗi ɗi ɓe jonnu ma ɗi yaa. Ha, dépense ko ɓe jonnu ma ko on ɗon safara en, a dépense on hino fanɗi fii yaagol ka luumo, ɓay ɗen anndi Lagine, yaagol Madina, na Madina, ka marché yenge ma soodoya konko e jagato e on. No ɗon lan anndi no satti. Ɗon mi felata on, lan anndi no satti. E feƴƴay. Ok. Haray fii anndingol on ko honno dépense innetee ka pular? Dépense ɓaawo ɗoo no innee wintagol. Ko honɗum non woni wintagol? Wintagol ko si tawii soñaama, si soppaama, remaama, reenaama, haa soñaama. Jooni non mawɓe ɓen non senndana non suddiiɓe ɓen, ɓe senndana fayɓe ɓen, ɓe inna awa mawɗo on o wintike. Haray non ɓee ɗoo ko haali kon hiraande nden hii, ɓay hiraande nden ko ɓuri ko, haray ko ɓay gorko on ko yaltoowo, ko ko accirtata kon. Hari ko honɗum addi ngol konngol hiraande? Haray no woodi ɓee mawɓe meɗen, Ceerno Abdallah wondanooɓe e Binta Ɗemngal Pular, ka ɓe sifii ko honɗum woni hiraande. Fii yon falto ɗon. Kono ko addi hiraande ko ɓay haray gorko on si o yalti itti bimbi, o yehi haa o arti woo kiikiiɗe, ɓe inna awa hiraande nden, ɗon anndi haray ɓaawo ɗoo ko mbottaari ndun ɗum woni, ko mbottaari ndin kañum e hiraande nden hawtidete jonne gorko on. Kono ko wintagol innetee. Mo lanndi kam honno dépense innetee ka pular, ko wintagol. Feƴƴen ɗon. Ado zamaanu meɗen, jooni enen ko assiette gollirten, ko fourchette gollirten, kono ɓaawo ɗoo hari ka ñaameteeji ɗi watten ɗi ɗon, ko honno ɗum noddirtee ka pular? Innen tun paaniije ɗen, paraatiije ɗen, ɓay ɗen anndi paraati naa pular. Kono woodi ko honno ko hoɓɓitete ŋeñe, fii yon faamu ko honto mi fokka, honto mi fokkiti ɗon. Kunnawal. Ki, ko anndi kunnawal hino mawni. Kunnawal ko ɓuri kon fayda ko, ko maana valise je ɗen. Ñeddude, horde. Horde. Onon Mali? Ko horde. Onon kadi ko horde. Haray no anndirɗon non, zamaanu men hannde ko goonga. Jooni ko assiette ɓe innata, ko fourchette ɓe innata, ko cuillère ɓe innata. Jooni enen hay enen fulɓe ɓen jooni, sa jonni ɗo goɗɗo on no ñeddugal fii yo yaru ɓira, o hay himo ñiddina. Haray non ko accitirgol hakkil e ko jokki kon. Wonaa yaa ñeeñu goɗɗo haa o ɓura ma, ñaw ɓurngo hulɓinaade ngon ka ka hakkil. Mo ñawii ma honno si mo hakkil mum ñawii, haray o tifoli ma ɗe cenɗe ɗen fow. Awa, ado assiette e ko waytata non arde, hari ko kore marɗe. Si en feƴƴii ɗon, jooni ɗoo ni ka Lagine, neene neene ma, ko hono noddirta mo? Ko pati am. Ko pati ma. Ok. Wano onon Mali ton? Minen kadi ko pati ma. Onon kadi ko pati. Si ko gorko o non? Soro ma. Gine? Soro. Ok. Si hannde, hannde ko onon ɗoo, ko on banndiraaɓe am, hiɗon e nder dewle mooɗon, miɗo yelanii on jam e kisal e ɓuttu e nder dewle mooɗon. Si tawi debbo o ƴetti reedu, hiɗen anndi on saa'i ɗon ka ooti woni sawɗo ɗon, haray wano si ko Afrik ooti woni himo ɗaɓɓa mango bagge, himo faala kundin, himo faala piihun bee kala ko woyi mo faala, woɓɓe hay ñaamay leydi. Kon ɗum ɗon, kon ko waɗinta ooti ɗin piiji ɗon, kon ɗum ɗon innete ka pular? Fewgol. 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 Ok. Jooma na'i ɗin, o yahay ka dingira. Aynoowo na'i on, ko honno ɓe innata mo? Jokkoowo ɗi on, yaha ka ladde. Ɗon mi annda. Ɓe wala nde ɓe waawii ma. Ngaynaako. Ko non ka. Ɓe waawii ma. Ok, jooni fii hara yo en hombu yewtere nden, landal sakkitoral ngal ɗoo fii fensitugol seeɗa. Wonɗo ni, hannde jamaanu meɗen ka woni ɗoo, en souvent en nana ɓe nawɗo ko meilleur ami an, ko meilleur copain an, ko meilleure copine an, ko my best, my only, mi annda honno e honno. Ko honno amitié innete e pular? Weldiijo. Weldiijo. Onon ko honno noddirton ɗum? Minen kadi ko weldiiɗo. Onon kadi ko weldiijo. Ko ɓe haali kon kadi, ɗon kadi hakkil hino nangi, hino yewti, hino faamini. Kono non kadi ɓanngingol tun, ka weldiijo hiɗa waawi weldude e goɗɗo e nder ñallal. Hiɗa waawi weldude e goɗɗo e nder lewru, ngal lanna. Kono sey haa weldigal ngal ñiiɓi, ɓurɓe ɓen ka pular luggungal, ɓe inna ko sehil am. Ɗum non woni itti sikke non wano fulɓe Maasina ɓe, wano fulɓe Éthiopie ɓe, maa wano fulɓe Senegal ɓe, ɓen sehilyaagal, seylayaagal, wano pular meɗen enen Lagine. Si on inni oo ɗoo ko seylaajo am, woni ko weldiijo maa, ndaar ma hara on hattini ka weldigal ngal ari haaɗi ɗon. Haray banndiraaɓe, ko ɗee ɗoo wonnoo lande ko mi faalanoo yo on fensitan en seeɗa fii ko sendi pular Mali kon e pular Gine ngal. Haray mi weltanike on bersaay ko jonɗon lan kon, ko jaabiɗon kon, on wakkilike, on weltanaama, albarka moɗon. Ah, onon kadi on jaaraama. Onon kadi on jaaraama, albarka. Haray musidɓe, no mi haaliri en non non, ka jurnde pinal ɗoo, ko fii nodditugol ndaara no fensitira piiji yejjita ɗin seeɗa ka naamuuji meɗen, ka finaa tawaaji meɗen, e anndanɗaa hoore maa e tisikke non ka pularji meɗen. Anndingol kadi jamaa on kadi woni ko ma a pullo Gine, ko ma a pullo Ngaabo, ko ma a pullo Mali, ko ma a pullo Senegal. Kala ka wonirɗaa ko a pullo, si yewtaama faamondirte, si yewtaama faltondirte. Comme no mi inniri on naane non, ko fina fiino, si fina faama, si tamƴino ka faamini. Remen ton Alla sankay, ɓay ko yeeso yo, pular ngal ko fina faama faamina. Yo jam e kisee woni e meɗen.